Otavalo informa. Municipiopa Dirección de Higiene uku, shinallata Comité de Manejo de Desechos ukuwan shuk casa abierta nishkata rurarka, mapata tantachina punllami nishpa. Yachakuk ukukuna hatun rikuchita rurarka paykunapak llankashkakunata rikuchishpa, kashna rikuykunawanmi Pachamamata sumakta yanapashunchik ninakurka. Nuestro municipio es un municipio ejemplo en el país por el esfuerzo que ha venido desarrollando la comunidad otavaleña en este esfuerzo de clasificar los desechos dentro de cada uno de nuestros hogares. Kay hatun raymita kushikuywan tukuyllakuna rikurka, shina mushuk yuyaykunata ruray ushanallami kanchik nishpa. Kaypika shuk churakunata, chaleco nishkakunatami paykunamanka karamurka. Como ustedes pueden observar, todas las cosas tan bellas que hemos hecho con todo el papel reciclado, que muchas veces botamos a la basura y pensamos que nosotros no sirven. Casa abierta nishkapika tukuylla yachakunakunaka ninakurkami, mapata tantachishunchik, tikrachishunchik, uchillayachishunchik. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.